Pasa pues, co, buen día. O mío nombre ye Cyrene. Hue planto firme. Tiengo 19 anyadas. Viengo de Filipinas. Me fa goyo tanyer o piano, no me fa goyo as cullebras. Agora soi fendo psicolochía en a Universidat de Santo Tomás. Dimpués, me fa goyo de entrar a la escuela de medicina y de estar una doctora. Hola, o mío nombre Josh Patrick Enilagan, tiengo 19 anyos y vivo en Taytay, Rizal. O nombre de a mía mai Ruth Enilagan y o nombre d'o mío pai Edgar Enilagan. Solament tiengo un chermán y garra chermana. O nombre d'o mío chermán ye Jean Paul Enilagan. Actualment soi estudiando biolochía en a Universidat de Santo Tomás. M'esforzo pa estar medico algún día y curar a os enfermos. Me digo Jasmine Pojalte. Planto firme. Tiengo 20 anyadas. Viengo Manila, Philippines. Me fa goyo petir bufina. Agora soi fendo biología. Dimpués me fería goyo d'estar meche. Pasa pues, co, me digo César. Tiengo 19 anyadas. Viengo Filipinas, de Ilocos Norte, Filipinas. Me fa goyo ascuitar musica. No me fa goyo asperar colas luengas. Agora soi fendo psicología. Dimpués me faría goyo de estar doctor. Buenos días. Buen día, me digo Eunice Angel, tiengo 19 anyadas, viengo de Malate, Manila. Me fan goyo as pelis, o minchar y a musica. No me fa goyo a chent rudiosa. Agora soi fendo biología, dimpués me faría goyo d'estar una meche.